Ay atmaten, a taysetmatin, azul fell-awen anda ma tellam. Mreḥba yes-wen ɣer tedwilt-agi-nneɣ, Awali umaḍal n tmuɣli n ddunit. Mreḥba yes-wen, u nessaram ad nesɛeddi taswiɛt yelhan d yid-wen akk d inebgan-nneɣ, Sami, Muḥend, akk d Leḥlu. Yeɛni tura mačči d inebgan, inebgi deg tiremt yiwet, meɛna kunwi waqila kunwi dagi i tellam, safi ad d-nini kan mačči d inebgawen. Mreḥba yes-wen, ɛeslama-nwen. Tanemmirt. U tanemmirt tameqqrant imi tebɣam ad aɣ-teslemdem, imi tebɣam ad aɣ-d-tefkem, yeɛni, cwiṭuḥ n tmussni. Di tedwilt iɛeddan, nehḍer-d ɣef tidet. Nenna-d d acu i d tidet, am wakken yeɛni ad d-nini, Sidi Ṛebbi yella, Illu yella, d tidet. Am wakken ad nini, amdan yedneb. Yedneb, il est pécheur. Tagini, d tidet. Nehḍer daɛni, u nenna-d belli tella tidet absolue, tagini Ṛebbi yella, amdan, imi ara twaliɣ deg-wen, tellam. C'est une vérité, d tidet yellan. Tella daɛni ayen mi semman la vérité relative, yeɛni mkul yiwen s tidet-is. Mkul yiwen amek ara k-yini, nekkini ttwaliɣ-tt akka, d tagini d tidet, wa nekkini ttwaliɣ-tt akka, nekki d tidet, nekki d tidet. Meɛni ma ad nehḍer f wayagini, safi mkul yiwen s tidet-is, ur tessufuɣ sani, ur tessufuɣ sani. Nehḍer-d daɣni di tedwilt iɛeddan belli ayen i d-iqublen tidet d lekdeb. Tennam-d s tmaziɣt, amek i s-qqaren i lekdeb? Tikerkas. Tikerkas. Safi, ayen i d-iqublen tidet, tikerkas. U tikerkas nenna daɣni, ɛla ḥsab n wakken i d aɣ-d-inna wawal n Yillu, awal n Sidi Ṛebbi, la Bible, Lkitab Lmuqeddes, yenna-yaɣ-d belli Cciṭan d netta i d ababat n lekdeb. Sidi Ṛebbi d tidet, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yenna-d: "D nekki i d abrid, nekk ay d tidet, nekk ay d tudert." Tidet. Ass-agini, ad nkemmel di tikli-nneɣ, i wakken ad nwali, yeɛni, d acu i tezmer ad texdem tidet deg umdan. Ma yella amdan ibeddel, axxam-is ad ibeddel, taddart-is ad tbeddel, tamurt-is ad tbeddel, neɣ xaṭi? Yella waya. Ihi, ad d-neqqel alamma d tidet, ma yella d acu d tidet? Wagini, Pilat, yiwen n imeqqranen deg lɛahd-nni, deg zzman aqdim, yeṭṭfen deg Falasṭin, yenna-yas i ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yenna-yas: "D acu i d tidet? Qu'est-ce que c'est que la vérité? Ma hiya lḥaqiqa? D acu i d tidet?" Ihi tura, tidet, nenna-d belli Sidna Ɛisa Lmasiḥ d netta i d tidet. Tidet. Ad nkemmel. Llan tlata isteqsiyen, mkul tikkelt ad nehder f yiwen usteqsi. Isteqsi amenzu, d acu i txeddem tidet deg umdan? Sin, umbeɛd, bunadem, izmer bunadem ad d-yaf tidet, ad yissin tidet? U tis tlata, d acu i d tamkant n tidet, l'importance n tidet deg tudert n bunadem, deg tudert n ugraw, de la communauté? Asteqsi amezwaru. D acu i txeddem tidet? D acu i txeddem, saḥit, a Muḥ? D acu i txeddem tidet deg tudert n bunadem? Ma ulac uɣilif, zemreɣ ad d-fkeɣ kan akka lḥaǧa tamecṭuḥt. Ass-agini ulac aɣilif, ass-agini. Atmaten ad kemmlen ayen nniḍen. Nekni akken i t-neɣra, nekni lehdur-nneɣ neɣ liman-nneɣ yebbaẓi, yeɛni yers ɣef wawal n Ṛebbi, yenna-yak Sidna Ɛisa, yenna-yaɣ-d win yessnen tidet, win yessnen tidet, tidet, yeɛni ad t-tbeddel. Wa t-terr d ilelli, yeɛni lmeqsud ilelli-agi, ad yuɣal libre, mačči d libre kan ad ixemmem ayen i s-ihwa, lameɛna ad d-iffeɣ deg ṭṭlam, ad d-yuɣal ɣer tafat. U tikli-ines ad tbeddel. U tudert-is ad tbeddel. Tɛeqleḍ, neqqar yiwen n lemtel, win yebɣan ad tbeddel, ibeddel iman-is. Tɛeqleḍ, mi ara tebdu lḥaǧa deg yiwen, akka i d-tenniḍ llina, ad tezmer ad tkemmel ar wayeḍ, ar wayeḍ, ar wayeḍ. Ma ibeddel umdan, yezmer ad ibeddel gma-s, yezmer ad ibeddel axxam-is, u ma ibeddel uxxam, yezmer ad ibeddel adrum, yezmer ad ibeddel taddart, u ma tbeddel taddart, tezmer ad tbeddel lɛerc kamel, u ma ibeddel lɛerc, yezmer tamurt kamel ad tbeddel. Alors, akka i d-neqqar akkagi, tesɛa azal meqqran mliḥ mliḥ, win illan di tidet, yeɛni am win yeffɣen deg ṭṭlam, yuɣal ar tafat. Yuɣal ar tafat. Dɣa kan bɣiɣ ad d-rreɣ ɣef usteqsi-agi ula d nekkini, xaṭer i tazwara, felseɣ amdan tettarra-t tidet d amegzu, s yal taɣult-a i yellan si ddunit, si tudert. S teqbaylit isehlen. Felseɣ. Felseɣ, umneɣ, amdan tettarra-t, amdan tettarra-t tidet. Tettarra-t tidet. Ad yefhem akk ayen, akk leḥwayeǧ i yellan si tudert. Leḥwayeǧ i yellan d tidet si tudert. Akk leḥwayeǧ i yellan d lekdubat si tudert. Ṣafi, acu bɣiɣ ad d-iniɣ dagini? Bɣiɣ ad d-iniɣ amdan, amdan yessnen tidet. Amdan, tidet d Yillu. Ilaq ad nẓer d Yillu i d tidet. Ṣafi amdan, tidet tettarra amdan yettak-d, yella wacu i d-yettak si tudert-ines, yettak-d leḥwayeǧ i yellan extraordinaire. Amdan ticki ara yissin tidet, d acu i d lefru i yesɛa? I tazwara, amdan ad iḥemmel wiyaḍ akken iḥemmel iman-is. Ad iqdec ɣef wiyiḍ, ad yili d aqeddac. Ad yili d amdan yessimẓiyen iman-is. Xaṭer Illu, Ɛisa, asmi d-iruḥ, yusa-d yuder gar-aneɣ. Yuder gar-aneɣ, yuɣal d aqeddac ɣef wiyaḍ. Isseḥla iɛibanen. Iẓul ɣef wid ur nessin ara Ṛebbi, uɣalen ssnen Ṛebbi. Isselmed imdanen si tidet. Ilaq ara nettu tayagi. Xaṭer ayen i yexdem netta, netta i d Ṛebbi. S lekmal-is iṣubb-d yuder gar-aneɣ. Yuder, yugar gar imdanen. Yeɛni, yefka iman-is, awal Ṛebbi yeqqel-d d amdan, akken i d-ires deg wawal-is. Yenna-k awal Ṛebbi yuɣal-d d amdan, amdan-nni d Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yedder gar-aneɣ. Gar-aneɣ. Tidet akk d lekdeb. Lekdeb, ttuɣ isem-nni d-qqaren, tikerkas. Tikerkas. Ticki bunadem ittekcem-it tidet. Xaṭac mačči tidet, mačči d ayen ara d-yaɣ bunadem deg ssuq. Nekni, lukan ahat bunadem ad iruḥ ar inat, amek i s-qqaren, ar Uqbu neɣ ar Sidi Ɛic, neɣ ssuq deg baɛḍ leswaq dihin akk, inat, amek i s-qqaren, deg Lḥerrac neɣ, ad iruḥ, dinna znuzayen tidet s isendyaq, s ibelyan, efk-iyi-d 5 litrat n tidet, neɣ efk-iyi-d 3 kilu n tidet. Bunadem ur tt-id-ittaɣ ara akkenni. Tidet tettas-d sɣur Ṛebbi, mi ara yamen bunadem s ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Meɛna mi ara d-tekcem tidet-nni, ɣas ma yella d cwiṭuḥ kan, tinwa-yaw am tafat. Ticki axxam yella ṭṭlam deg-s d ameqqran, imi ara tceɛleḍ tacemmaɛt tabesṭiṭuḥt kan akka, ad d-tban deg-s. Ṭṭlam-nni ad iruḥ s tcemmaɛt tabesṭiṭuḥt. Tinwa-yaw daɣen ula d tikerkas-nni, ma tekcem-d tidet, ad tebdu ad tettimɣur deg bunadem, ad tekkes lekdeb-nni deg bunadem. Meɛna tura nekkni daɣen, ma ad nehder f tidet, ad nehder f lekdeb. Xaṭer d acu i d lekdeb? D acu i d lekdeb? Ma ad nehder f tidet, d acu i d lekdeb? Samir, ad d-qqleɣ ar ɣur-k a Muḥend, semmeḥ-iyi, gezmeɣ-ak awal. Tura, a Qader, ayen i yellan d tikerkas, d ayen i yellan ara d tidet. Akk tikerkas, acu d-tettawi ɣer umdan, tettawi-d la confusion. D arwi kan i trewwi amdan. Tettarra amdan d asluɣi. D asluɣi, d asluɣi. Ad tesluɣ kan akk allaɣ n umdan. Amdan yezmer ad yidir si tumert, si le bonheur, ma yesfales ɣef tkerkas, ɣef wayen i yelhan ara. Ad d-uɣaleɣ ɣer usteqsi-inek amezwaru, acu txeddem tidet? Adlis-il, la Bible, adlis-il yenna-d, win yessnen tidet, tidet ad t-terr d ilelli. Ihi, d tidet i yessufuɣen ar tlelli. Win yebɣan ad yili d ilelli, ilaq ad yissin tidet. Ad yissin tidet. Acku d tidet i yessufuɣen ar tlelli. A Qader, lukan lliɣ d ayennat, d acennay, iliɣ cniɣ ayagi. Win yebɣan tilelli yissin tidet. Acku d tidet i yessufuɣen ɣer tlelli. Ahat yella umedyaz ara yi-d-islen. Ma yella umedyaz ara yi-d-islen, fkiɣ-as ayen tagi. Win yebɣan ad yidir si tlelli, yissin tidet. D tidet i yessufuɣen ɣer tlelli. Ihi, a Qader, akken d-nenna, d tidet i yettarran amdan d ilelli. Mi tidet-agi i yellan deg udlis-il, si la Bible, mačči d tidet-nni i yellan d tamusni kan. D tidet-nni kan ara yesɛu wemdan deg wallaɣ-is, ara yeččaren allaɣ n wemdan. Tidet-agi i yellan seg udlis-il, d tidet i yettidir wemdan. D tidet i yettapliki wemdan si tudert-is. D tinna i d tidet i yettbeddilen amdan. D tinna i d tidet i yettarran amdan d ilelli. Ihi, amdan ilaq ad yissin tidet-nni. Tidet-nni ara yidir, tidet-nni ara yapliki si tudert-ines, ma yebɣa ad yili d ilelli. Lakk diɣen tegreɣ tamawt, a Qader, sfalseɣ, yella ucedhi ameqqran i d-yettasen si telqayt n wul n wemdan, i wakken-ik ad yaf tifrat i kraḍ isteqsiyen. Asteqsi amezwaru, d acu i d tidet? Asteqsi wis sin, d acu i yelhan? D acu i yellan yelha? Asteqsi wis kraḍet, d acu i yellan d ahuski? Qu'est-ce qui est beau? Tura ad tafeḍ imdanen ṭṭafaren yir abrid. Ad tafeḍ imdanen ffɣen-d les drogués, imdanen ffɣen-d d isekṛanen, imdanen ffɣen deg ubrid. Ayɣer i ffɣen deg ubrid? Axaṭer ur d-ufan ara tiririt i yisteqsiyen-agi. I ẓran ara acu i d tidet, i ẓran ara d acu i yelhan, i ẓran ara d acu i yellan d ahuski, i yellan qu'est-ce qui est beau. Ɣef waya imdanen yetteffɣen deg ubrid. Sɛiɣ yiwen umeddakel-iw, d aglizi, isem-is David. Dawed. David, Dawed. Yenna-yi-d ihi, asmi i yella akkagi jeune, kan i iɛedda 20 n sna, iruḥ ɣer Amsterdam. Imi teẓriḍ Amsterdam, tella tlelli tameqqrant dinna, d tin i qqaren yimdanen tilelli, tzemreḍ ad tezhuḍ, la drogue c'est légalisé, tzemreḍ ad taɣeḍ ẓẓeṭla si lqahwa, coffee shop. Enfin, c'est pas légalisé, neqqar kan belli c'est permis, yezmer bunadem ad yaɣ, lameɛna lḥukuma txeddem le contrôle fell-as. Mais bien sûr, yella c'est légalisé. Bunadem ad ixemmem belli dihna terwi akk lḥala. Deg tmura-inna terwi lḥala. Neɣ xaṭi, terwi mačči i tella. C'est légalisé, tzemreḍ ad tt-taɣeḍ, mais c'est contrôlé par l'État. C'est contrôlé. Lakk yella yiwen umkan kan yezmer ad tt-id-taɣeḍ, coffee shop. Yezmer ad tt-id-taɣeḍ di restaurant, neɣ lqahwi nniḍen, neɣ deg wanda nniḍen. Ihi, yenna-ak ihi, nekkini bɣiɣ ad iliɣ d ilelli. Akk imdanen bɣan ad ilin d ilelliyen, akk imdanen bɣan ad idiren si tlelli. Tilelli d ayen yelhan. Ṣafi yebɣa ayen akken-ik yelhan. Mi d acu, i yessin ara tidet. Yusa-d ar dagi Amsterdam, yettarra-tt i ssikran, yettarra-tt i ẓẓeṭla, yerwa akk tudert-is. Yufa-d iman-is yerwa akk tudert-ines, yufa-d iman-is imdanen regglen fell-as, yufa-d iman-is i yesɛa ara idrimen, ǧǧan-t akk yimdanen, truḥ-as lxedma-s. Yenna-yak, ɣileɣ usiɣ-d i wakken ad idireɣ si tlelli. Ufiɣ-d iman-iw ttidireɣ si taklit, i l'esclavage. Qqleɣ d akli ubekkaḍ, le péché. Qqleɣ d akli n la drogue, qqleɣ d akli n tissit, n ccrab, l'alcool. Nekk ɣileɣ ad d-afeɣ iman-iw d ilelli. Niɣ yenna-d ufiɣ-d iman-iw ad ttidireɣ si taklit. Nekk mi asmi i ssneɣ tidet, asmi i ǧǧiɣ Illu ad ikcem ar wul-iw, asmi i ssneɣ acu i d tidet, dinna, dinna, imirt-ik i qqleɣ d ilelli. Tura yenna-ak ttidireɣ si tumert, yenna-ak xuṣṣeɣ ula nekk, mačči, xuṣṣeɣ ula nekk, xuṣṣen akk yimdanen. Yenna-ak imi tura i ḥulfuɣ ttidireɣ si tumert, i le bonheur. Imi tura i ferḥeɣ, imi tura ufiɣ-d ayen i ttnadiɣ, ufiɣ-d tilelli-nni i yellan d tidet. Ad k-gezmeɣ awal, yenna-as tettban-d lqima n tafat ma k-iwet wagur n ṭṭlam. Menhu i t-id-yennan wagi-nni? Ayt Manglat. Samḥet-iyi kan. Ẓriɣ a Qader, tḥemmleḍ Ayt Manglat. Ḥemmleɣ Ayt Manglat, ḥemmleɣ Ayt Manglat. Yenna-d imeslayen aṭas, yeɛni. Yella aṭas n wayen yelhan. Yesɛa lmeɛna aṭas. Yeɛni d tidet, tettban-d lqima n tafat ma k-iwet wagur n ṭṭlam. Ad tbin lqima n tlelli, azal n tlelli, imi ara tiliḍ deg l'esclavage, d akli, tettwaqqneḍ, neɣ tettbin-d ṣṣeḥḥa, tazmert, win yesɛan tazmert, asmi ara yili yuḍen, yehlek. Din i yehlek, yessaweḍ ar lmut, dinna ad ixdem, yeɛni, azal i tezmert-nni. Tura ad neqqel ɣer ɣur-wen daɣen-nni, neɣ ɣer Muḥend, neɣ ɣer Leḥlu. Nehder-d asteqsi amenzu, nenna-d belli d acu i txeddem tidet deg bunadem. Amek i yezmer tura bunadem ad yissin tidet, tudet, tidet? Tidet. Rju kan, a Qader, qbel ad nuɣal ar usteqsi-agi, ma ulac uɣilif, tella yiwet takti i sɛiɣ deg wallaɣ-iw, ttuɣ tt-id-nniɣ ara. Tidet, diɣen, acu txeddem? Tettrunsfurmi tudert n wemdan. Tettbeddil bunadem. Tettbeddil tudert n wemdan. Akk tidet, i tezmir kan ad tbeddel tudert n wemdan, meɛna tettbeddil tudert neɣ tettbeddil timura. Tettawi-d la transformation ar tmura. Tidet tettawi-d aseɣwel, la transformation ar tegrimiwin, les nations. Tidet est très très puissant. Tidet tugar. Tidet d tanezmert. Tidet tesɛa tanezmert meqqren aṭas, aṭas. Lakk diɣen, ma tmaqleḍ tidet, akken d-nniɣ, tidet d tanezmert. La vérité est puissante. Tidet terna tikerkas. Tafat tugar ṭṭlam, tidet tugar tikerkas. Ad k-gezmeɣ awal, a Sami. Yella wacu tebɣiḍ ad Muḥend atan irekkem ad aɣ-d-yini tidet. Ini-aɣ tidet a Muḥend, ini-aɣ. Ih, akka i d-yenna Sami deg wawal-agi, umneɣ nekkini, sfalseɣ s wayagi belli deg tidet tettṛansfurmi amdan. Zemreɣ ad d-fkeɣ yiwen umedya i yellan négatif ɣef yimdanen, par exemple, i yellan si tmurt-nneɣ. Si imdanen yettidiren i ddnub, par exemple, am tmurt-nneɣ, lliɣ nekkini, lliɣ déjà si tmurt-nneɣ, walaɣ amek ttidireɣ déjà, tudert n wemdan, amek tella. Ttidiren i tudert-nni i yellan, lmilyu i yellan ccɣel, d winna kan. Ur tesɛiḍ ara le choix, lmilyu nniḍen. Aṭas n yimdanen i yettidiren akken-ik, ur bɣan ara ad idiren akken-ik. Lamma taswiɛt-nni tḥettem-iten bac ad idiren i tudert-nni. Axaṭer nekkini ɛeddaɣ-d lliɣ akken-ik. Axaṭer tura ilaq ad nefhem imdanen-agi, imi nettmeslay akka, ilaq ad ten-nefhem, llan imdanen terra-ten teswiɛt. Ayɣer? Axaṭer i tmurt-nneɣ ur nesɛi ara le choix. Acu ur nesɛi ara le choix? Déjà ur nesɛi ara la liberté de choisir la religion. Tiferni. Ulac tiferni, tilelli n tferni. Tilelli bufran. Tilelli bufran, ya, yir taɣawsa. Ama les religions, ama aṭas n yinaten i yellan, iḥricen i yellan si tmurt-nneɣ, ur tezmireḍ ara ad tesɛiḍ ara tilelli bufran deg-sen. Baqi tura, zman asmi mazal aṭas i mi d-ffɣeɣ deg tmurt, imir-nni tella yiwet n tilifizyu kan, Sonacom. Yerna ulac, ma yella tt-id-taɣeḍ, ad d-rnun 15 n kilu n lbaṭaṭa i d-ḥettmen fell-ak. Tura ça va, tella tferni, tura tella Samsung, tilifizyu, LG, Philips, Sony. Ula tin waya, daɣen ula deg laman, yeɛni, ula deg laman tura tebda tettili tferni. Deg tmurt daɣen tella tferni. Laften akken walaɣ amdan Difuk, samḥi, samḥi, Muḥend, difuk kan, maca negzem-as awal. Bɣiɣ ad k-id-iniɣ daɣen tik, imi imdanen ttidiren kigini si ddnub, ddnub-agi xaṭer ilaq ad namen belli kan amdan amezwaru, imi qqaren Adam, d t-id-yewwin ddnub ar ddunit. Amek i d-yewwi ddnub? Asmi i t-id-ixleq Rebbi, yefka-yas-id ajerdan, ixleq-it-id, imi s-d-yefka ajerdan akk, yefka-yas-id tameṭṭut. Yenna-yas, ur tettett ara i ttejra-agi, uɣal, yenna-yas, yefka-yasen yiwet ttejra i tlemmast, yenna-yas, ur tettett ara i ttejra-agi, uɣalen ččan deg-s. Rẓan ccɣel, rẓan awal-is. Imi rẓan awal-is, ccɣel am akken-ik, wwin-d ddnub, wwin-d ddnub ar ddunit. Imi d-wwin ddnub ar ddunit, ilaq ad nẓer belli yella ddnub, yella, i tura Ɛisa asmi d-yusa, yewwi-d, amek i s-qqaren, isellek-aɣ, netta i ɣ-isellken, yewwi-d ayen tidet. Leslak. Ṣafi, imi ɣ-isellek tura Ɛisa, ilaq tura imdanen i yettidiren i ddnub, ilaq ad ẓren amek ad kksen iman-nsen si ddnub, ad uɣalen ar Ɛisa. Yeɛni sugel-d Sidna Ɛisa Lmasiḥ, tella, yella wakken, yeɛni, bunadem ad d-iffeɣ deg ṭṭlam-nni, ad d-iffeɣ deg lekteb-nni, tiskerkas, ha? Tikerkas. Tikerkas, ilaq-iyi ad ḥefḍeɣ awal-agi-nni, ha? Ilaq ad ikcem dagi-nni. Nekni s yimɣaren-agi tura neččur. L'hard disk-nneɣ nekni yeččur. Abdelkader, ma ulac aɣilif, zemreɣ ad d-rnuɣ akka cwiṭ, ma mazal cwiṭ lweqt ad d-rnuɣ cwiṭ ɣef wayen i d-nnan wigi, yernu tefkiḍ-aɣ-d asteqsi, mazal ur k-id-nǧaweb ara. Bɣiɣ kan, d ilelli, neɣ tilelli, neɣ la liberté, ilaq ad tt-nefhem lmeɛna-ines daɣen. La liberté, akken i d-nniɣ tazwara, mačči d ayen kan tebɣiḍ ad txedmeḍ keččini, neɣ maɛlic ad txedmeḍ akk, aql-ak libre, xemmem ayen i k-yehwan, xaṭi. Tilelli, nekk zemreɣ akken i tt-fehmeɣ, tilelli d win ara yilin d ilelli, yeffeɣ-d deg ddnub, yuɣal-d ar wayen yelhan, yeɛni yeffeɣ-d deg tudert n ddnub, deg tudert n ṭṭlam, yuɣal-d ar winat, ar tudert n Lmasiḥ, yeɛni ur yelli wara, ur yeqqim ara d akli n ddnub. D ilelli n tidet. Aseqsi, ansa ara yaf, anda ara yaf lɛebd, bnadem neɣ win yettnadin, anda ara yaf tidet? Nekkini, tella yiwet kan ad tt-id-nessishil, d acu aṭas ur tt-nfehhem ara, xaṭer donc d Lmasiḥ i d tidet, din kan ad tafeḍ tidet, ur tufiḍ anda-tt tidet nniḍen. U d acu, lɛebd bac ad yaweḍ ar wanect-nni, llan wigad ur nessin ara anect-a, llan wigad ur yumin ara s wanect-a, d lɛali lɛebd ad inadi s yiman-is, u ad yesseqsi, ad yesseqsi, u ad imeyyez, akken i d-nenna deg tedwilin iɛeddan, ad yessif. Ad yessif d acu i yelhan, d acu i diri-t. Tura mačči d ayen d-tufiḍ kan akk yelha, mačči ayen d-tufiḍ akk diri-t. Lameɛna, yella wayen i d-nufa yelha, yella wayen i d-nufa diri-t. Lɛebd ad yessif, ad yaf tidet, u ad inadi, u ad yesseqsi. Sidna Ɛisa Lmasiḥ deg wawal-is yenna-d: Nadit, ad tafem. Sutret, ad awen-d-fken. Sqerbet ar tewwurt, ad awen-teldi. Nadit ad tafem. Kra n win yettnadin ad yaf. Ḥaca win ur nebɣi ara ad inadi, win ur inudan ara ur yettaf ara. Ma win inudan, tɛeqleḍ, Rebbi isell-d i warraw-is. Tnudaḍ? Ur nudaɣ ara. D Rebbi d-inudan fell-i, yufa-yi. Tidet kan. Lameɛna asmi d-inuda fell-ak Rebbi, keččini daɣen txedmeḍ ameqqaḍ, tnudaḍ ma d ṣṣeḥ wayen yellan akkagi. Nekkini asmi d-yessawel Rebbi daɣen, mačči yessawel-iyi-d kan, dɣa qefleɣ kan akkagi. Lameɛna s tezmert-is, nudaɣ. Amergay tessneḍ zik, ilaq. Nudaɣ, ufiɣ tidet. Ad neqqel ara. Lakk diɣen, winat-nni, ad d-walaɣ ɣer useqsi-nni i d-tefkiḍ a Qadar, amek i d-yettaf umdan tidet? Amek i yezmer umdan ad iẓer d acu d tidet? Akken i d-nenna iḍelli, tidet d tamegdezt, la vérité absolue. Tidet yezmer ad tt-issin umdan. Tidet mačči d ayen i yettbeddilen. Tidet tezmer ad tettwassen. Lakk yezmer umdan ad yissin tidet, lakk ayen akken i yessen, ad iẓer ayen akken i yessen d tidet. Ihi tura, amek umdan ad yaf tidet? Amdan yettaf-d tidet s yisteqsiyen. Ilaq amdan ad yesteqsay. Xaṭer s falseɣ isteqsiyen yelhan ssufuɣen ɣer tidet. Isteqsiyen yelhan ssufuɣen ɣer Yillu. Xaṭer acu d tidet? D Yillu i d tidet. Mi nekni nekker-d, mi teẓriḍ a Qadar, nekker-d di tmurt, idles-nneɣ, la culture-nneɣ, ɣ-tesbeɣs ara, ɣ-tenkuraj ara i wakken ad nesteqsay. Lakk imawlan-nneɣ diɣen, ɣ-nkurajen ara i wakken ad nesteqsay. Tzemreḍ ara ad testeqsiḍ baba-k, ad s-tiniḍ ara txedmeḍ aya neɣ aya neɣ aya, neɣ ad s-tefkeḍ, ad d-tefkeḍ takti-inek, neɣ amek i tettwaliḍ. Mi ilaq amdan ad yesteqsay. Lakk ilaq amdan ad yesɛu isteqsiyen yelhan. Isteqsiyen yelhan ssufuɣen ɣer tidet. Tama ad iɣer akka yiwen awal n Yillu, awal n Rebbi, ad yaf Ɛisa yesteqsay aṭas. Yesteqsay aṭas, d ayen yessewhamen. Yenna-yasen i yinelmaden-is, yenna-yas acu s-qqaren yimdanen d acu-yi. D acu-yi. Ar yinan n yimdanen, menhu-yi nekki? Yenna-yas, yenna-yas, ar yinan n medden, d acu qqaren medden. D acu qqaren medden, d acu-yi, menhu nekkini. Menhu nekki. Menhu nekkini. Nekkini akken walaɣ Ɛisa, i t-id-uqiɛ ara amek i s-qqaren yimdanen fell-as. I teǧǧ lɛal meɛna deg wayagi-nni, Ɛisa yeẓra d acu-t. Yeẓra d mmi-s Ṛebbi, yeẓra ansi d-yusa, yusa-d deg yigenwan. I t-id-uqiɛ ara acu heddren imdanen fell-as. Yeẓra d agellid igelliden, i t-id-uqiɛ ara. Ɛisa i t-id-uqiɛ ara acku i t-id-uqiɛ ara, ayɣer i t-id-uqiɛ ara? Acku axaṭer yeẓra d acu-t, i yesɛa ara une crise identitaire. Yeẓra d acu-t. Mi Ɛisa acu i yebɣa? Yebɣa inelmaden-is ad ẓren d acu i yella. Amek ara terreḍ yiwen ad iẓer d acu n tidet? S yisteqsiyen. Xaṭer yeẓra Ɛisa, yeẓra isteqsiyen yelhan ssufuɣen ar tidet. Ɣef waya i d-izzi ɣer inelmaden-ines, yenna-yasen: ihi i kunwi, acu i s-teqqareḍ d acu i lliɣ, d menhu nekkini? Acu i teqqareḍ menhu nekkini? Din kan Buṭrus yenna-yas: d keččini i d Mmi-s n Ṛebbi, d keččini i d Lmasiḥ. Ihi Ɛisa cukkteɣ yenna-yas deg wul-is: d ayagi, bɣiɣ ad teẓreḍ tidet, d ayagi bɣiɣ ad ẓreɣ, ad teẓreḍ. Bɣiɣ ad teẓreḍ d acu i lliɣ, bɣiɣ ad d-tafeḍ tidet. Ad d-tafem tidet. Ihi amdan yettaf-d tidet, acku ara yesteqsi s isteqsiyen. Tura ma d-nehder akka ɣef ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, deg zzman, ça fait tura 2008, 2000 u 8000, deg mi d-ilul, uqbel-is, zwaren-t-id kra n winat, amek i s-qqaren, Acḥal i d-nenna a Ɛebdelqader, ma ulac aɣilif? 2000 u 8000. 2000? 2008. U tmanya. 2008. Ulac aɣilif. Xaṭer neɣ wala 10000, Ha? 10000, 8000. 10000, 2000 u 8000 d 10000. Yenna-yas yiwen umɣar ɣur-neɣ, yenna-yas ur ferruɣ ara sebɛa d 70. Illa yiwen, le grec, d ayunani, d afiluẓuf ameqqran, yesɣaray, ur cfiɣ ara ɣef yisem-is, enfin, ulac fell-as, i yesɣarayen, i d-ixedmen la logique, hein, la logique, lmanṭiq, i s-ixedmen lsas-is. Netta, d acu, amek i yesselmad, ixulef Lmasiḥ. Lmasiḥ ihedder ḥaca tidet. Netta, d acu, amek i yesselmad, ad asen-d-yini lekdeb, ad sen-d-yefk isteqsiyen n lekdeb, neɣ ad sen-d-yefk, ad sen-d-yini s lekdeb, i wakken ad d-isuffeɣ tidet. Ha? I wakken ad d-isuffeɣ tidet. Asmi ara s-d-inin, ad d-rren s wawal, ur d-ufin ara, ur d-nnin ara akken yelha, umbeɛd netta ad ten-id-iseggem, ad sen-yini ihi, ha-t-a, d akka, d akka, d akka. Ya. Tinwa-yaw, win yebɣan ad yissin tidet, s tidet ara yissin tidet. Akken i d-yers deg wawal n Ṛebbi, s tafat-ik ay nwala tafat. S tafat n Ṛebbi ay nwala tafat n Ṛebbi. Tura ad neqqel, bla ma yella ttɛeṭṭil ara. I tura d acu ara texdem tidet deg bunadem? Hein? L'importance, hein? Tamkant n tidet deg bunadem. Ad kan kas imeslayen, tlata imeslayen akkagini. Ya, akken wala aqadar, akken d-nenna tidet tesɛa tixutra n l'importance meqqren aṭas. Akken d-nenna d tidet i yettarran amdan d ilelli. Lakk imdanen akk bɣan ad idiren si tlelli. Nekkini ḥemmleɣ aṭas tilelli. Lakk ẓriɣ nḥemmel akk tilelli. Illu yefka-aɣ-id i wakken ad nidir si tlelli. Ihi, i wakken amdan ad idir si tlelli, ilaq ad issin tidet. I wakken ad issin tidet, ilaq ad isteqsay. Ilaq ad ittnadi. Ad ittnadi, ilaq ad inadi ɣef tidet. Tidet-agi mačči ad d-tas ara kan ar umdan, Amdan ilaq ad tt-inadi. Lakk tidet-agi yezmer amdan ad tt-id-yaf seg waṭas n tɣawsiwin nniḍen. Yezmer umdan ad tt-id-yaf seg udlis-il, si la Bible. Lakk tidet-agi yezmer ad tt-id-yini umdan. Tidet-agi yezmer ad tt-iɣer deg idlisen nniḍen. Tidet-agi yezmer ad tt-id-yaf kan akkagi weḥd-s, acu kan ad tt-idir. Nekkni tura nhedder tidet. Nekkni tura nhedder tidet. Nhedder tidet. Sfalsa i nhedder, tidet i nhedder. Wid i ɣ-d-ittwalin, ttwalin-aɣ daɣen, aql-aɣ nhedder tidet, mačči xaṭer tidet deg ifassen-nneɣ i tella, lameɛna tidet tusa-d ar ɣur-neɣ. Muḥend, kra imeslayen kan akka, ur nettɛeṭṭil ara. Ur nettɛeṭṭil ara. Nekk walaɣ tidet, ya, tidet terra amdan d ilelli, tidet, yelha umdan, amdan yesteqsayen, amdan yettqelliben ad iẓer. Xaṭer déjà Ɛisa asmi d-yusa, yefka-d des explications ɣef wayagi-nni, akka i yesselmed inelmaden-ines. Ṣafi, nekk i walaɣ, amdan yelha diɣen tik, yelha ad d-yessaki, ad d-yaki ccɣel, la conscience-ines, ad d-yaki belli d acu i d tidet. Xaṭer d amdan ticki ad d-yaki d acu d tidet, dinna yezmer ad yefreẓ d acu d tikerkas, d acu d tidet. Saḥit a Muḥend. D ayagi zemreɣ ad d-iniɣ. Leḥlu, azgen n wawal. Azgen n wawal. Tidet, mebla ma ɛeṭṭleɣ, tidet akken i d-ters deg Ktabt Iqedsen, tettarra bnadem d ilelli, tettarra bnadem, tessufeɣ-it-id deg ṭṭlam, tettarra-t-id ar tafat, u tettbeddil tudert-is. Ṣaḥit a Leḥlu, ṣaḥit a Muḥend, u ṣaḥit a Samir. U kunwi daɣen, ay aytmaten, a taysetmatin, ula d kunwi daɣen ay iḥbiben, a leḥbab anda ma tellam, tanemmirt tameqqrant imi d aɣ-d-tefkam tameẓẓuɣt. Nettaram tidet-agi-nni telḥeq-d ar ɣur-wen, u ma yella mazal ur tesɛam ara tidet deg wulawen-nwen, yella yiwen ubrid. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yenna-d: D nekk ay d abrid, ay d tidet, ay d tudert. Win i iḍefren agellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad tili tudert deg-s. Tudert-nni ad as-d-tefk tilelli, u tilelli-nni ad as-d-tefk tidet, tidet d Sidi Ṛebbi. Ihi, neǧǧa-ken di lehna, ar tikkelt nniḍen, s laden n Ṛebbi. Amin.